Lah sbi he khât jêh ri lăp tơ̆ bri. Lah ueh ma Kôranh Brah ngăn nau nây, yorlah mâm ƀư. Tơlah he saơ du huê bri khât. Tâm ăp nơm, tơlah du huê tâm rnăk sa nây khât. Tâm lĕ rngôch mpôl gŭ tâm rnăk sa nây maak ma rngot. Rngot ngăn. Ta nây nơm bu tât oh he. Ta nây nơm bu tât mbơ̆ he. Ta nây nơm bu tât mê̆ he. Ta nây nơm bu tât nô he. Nơm nây ta rêh ndrel he, sông sa ndrel, mbơh ngơi ndrel, trông pư siăm rong. Têk ndring, u trơ u, mrâu têk he ăp mông nar. Mông khât nây jêng bu mông he lah păng. Thì dŭt rngot ngăn ngên, tức là thì giờ mà một gia đình bị mất đi một người thân của mình, không bao giờ tả được cái sự buồn đó. Nơm bu tât kơt nây, tâm du huê, rnăk sa păng geh nau tât kơt nây. I gâp tâm ban đŏng. Tơlah nau khât tât nây kơt mbơ̆ gâp năm 93. Khât, khât jêh kơp jêh en ma khât bial. Măng sông sa ndrel. Tât 4 mông ôi, oh nô, oh tu lah, mbơ̆ he lĕ khât jêh. I nau lôch tăp tông kơt nây gâp mâu lĕ bĭch mâu hăk, bĭch mâu, sa mâu lah mâu si mâu mbơ̆. Rvê gĭt mbơ̆ gâp tâm mâu ti krih mâu. Lúc nào cũng nghĩ chắc ba tôi không phải chết. Chắc ba tôi còn sống. Không biết ở trong mộ ba con còn thức dậy không. Lúc nào cũng nhớ. Jêh ri he saơ tơlah gâp sŏk ndơ nây lah geh ma he gĭt ntĭt. Kôranh Brah sbi he khât. Gâp mân du nar, bar nar, pe nar. Dôl mơ̆ng Kôranh Brah sbi tăch n'hâm, mông nar nây. Bri dak, ang mâu lah ngo. Ngo dê ri. I Bunong he vay ngo klan. Ngo bri măng linh, gĭt nar ri khât Kôranh Brah he mâu jêng đŏng. Lah gĭt lah măng linh đŏng jêng. Nây jêng nau khlay he saơ. I nau mâu Kôranh Brah khât nây jêng bu neh ntu bri dak ngo dê ri, tức là chúng mất đi cái sự hy vọng. Thì Chúa Giêsu chết rồi. Những người đã gần ở với Chúa 30 năm hoặc 3 năm chức vụ của Chúa đều tối tăm, mệt mỏi và lo lắng, sợ hãi. Không biết Đấng mà chúng ta tin, Đấng mà chúng ta hầu việc có thể sống lại hay không. Tâm lĕ nau Kôranh Brah Yêsu păng nti, tâm mông kơt nây, phung oh mon mâu hŏ gĭt ôh jêng. Lôch Kôranh Brah hao sĭt ta klơ trôk ma lĕ nau Kôranh Brah nti khân păng kah gĭt ta nti. Jêh ri ma ƀă oh mon gĭt kơ he uănh ndrel ndrom samƀŭt nau Kôranh Brah nti. Ôi aơ, mâu lĕ nau Brah Ndu ngơi mhe. Mâu lĕ he saơ gay ma rlang êng tay đŏng. Ndrom samƀŭt Mathiơ kô̆ 28 trong 1 tât 10. Aơ jêng nau he nkah nsum. I gay ma nkah nduh tay nau Brah Ndu ngơi tâm ăp năm mỗi mùa Phục sinh. Chúng ta có thể nhắc câu Kinh Thánh này để chúng ta nhớ và ôn lại, hâm lại mỗi lần Phục sinh đến, mỗi tấm lòng chúng ta để gần với Chúa nhiều hơn. Ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi Mathiơ kô̆ 28 trong 1 tât trong 10 lah ma he krăng. Tơlah he geh ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, he pơk mâu lah khân ay uănh ta klơ nây, i gay ma saơ nsum. Jêh nar Saƀat nar ngoai tâm pơh, ơm bit rui ôi, geh Mari Mađala ndrel ma Mari êng hăn chop môch. Pô ri neh nteh n'găr dŭt katang. Ma yorlah geh tông păr Kôranh Brah tă bơh klơ văch, tơlơ lŭ jêh ri gŭ ta klơ. Păng lơp tâm ban ma nglaih, jêh ri ao păng nglang bu pler. Pô ri phung tahan kiăt râm nsâr pa chô ngăn. Jêng tâm ban ma bunuyh khât. He uănh tâm tơ̆ đŏng. Ƀiălah tông păr lah ma phung bu ur nây: Lơi khân ay klach ôh, ƀiălah gâp gĭt khân ay joi Brah Yêsu jêng Nơm bu pâng ta si tâm rkăng. Păng mâu hôm gŭ ta ôh, Păng hŏ dâk rêh jêh, tĭng nâm nau Păng lah jêh. Văch uănh hŏm ntŭk bu njor Păng, jêh ri hăn gơnh hŏm mbơh ma phung oh mon Păng gĭt Păng hŏ dâk rêh jêh. Pô aơ Păng hăn lor ma khân ay tâm n'gor Galilê, ta nây khân ay mra saơ Păng. Pô ri gâp mbơh ma khân ay. Bar hê bu ur aơ hăn ro tă bơh môch, n'ho klach, n'ho mprơ maak, nchuăt mbơh ăn ma phung oh mon Păng. Pô ri, Brah Yêsu mâp bar hê phung bu ur nây. Jêh ri lah: Maak ma khân ay. Bar hê khân păng hăn êp ŭt ta jâng Păng, jêh ri păng mbah ma Păng. Brah Yêsu lah: Lơi klach ôh, hăn mbơh hŏm ma phung oh nô gâp hăn ta n'gor Galilê, ta nây khân păng mra saơ gâp. Nê lah ueh ma Kôranh Brah, he yơk nau Brah Ndu ngơi răk trong ta. Lor ma tâm pah nau ma prăm, he răk pe ntil nau ngơi. Brah Yêsu lah: Gâp jêng nau rêh đŏng, jêh ri nau rêh. Bu nơm chroh ma gâp mra rêh, nđâp tơlah păng khât kơdrôi lĕ. Bar bre. Brah Yêsu lah: Gâp jêng nau rêh đŏng, jêh ri nau rêh. Bu nơm chroh ma gâp mra rêh, nđâp tơlah păng khât kơdrôi lĕ. Răk nau rêh đŏng. Đức Giêsu Khua, ta là sự sống, ta là sự sống. Kẻ nào tin ta, tin ta là sự sống, mặc dù đã chết rồi. Nau bu nây đŏng. Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die." John 11:25. Tâm rnglăp mbơh sơm, lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆. Njuăl Kon may Yêsu Krist jŭr neh ntu aơ. Dơn nau nêh nji, ta bu păng ta si tâm rkăng. Khât, tê̆ pe nar, Kôranh Brah Yêsu Krist mpôl phung kon chroh, lŏ dâk rêh ta. Ma khâu ngăn njêng aơ jêng trong tơm ăn ma mpôl phung kon kah ndrel nơm hên chroh, mâu jêng khât dơm. Nơm hên chroh geh nau rêh ngăn, mâu jêng rêh ƀât lât, ƀiălah rêh geh nau rêh n'ho ro. Nau hên chroh geh nau kâp gân ngăn, geh nau rnơm ngăn, geh nau maak ngăn. Dăn Brah Ndu Mbơ̆, moh Kôranh Yêsu Krist, jêh ri Brah Huêng Ueh kâp kơl mpôl phung kon ôi aơ iăt nau May ngơi, ăn gĭt rbăng, nhŭp prăp, sŏk dơn Kôranh Yêsu Krist dâk rêh jêh. Dăn Kôranh Brah rêh tâm nuih n'hâm mpôl phung kon. Rêh tâm ăp mông nar, gay ma hên dơi saơ năl Kôranh Brah rah vah. Nhơn kô̆ trong a ti bơh, jêh lĕ n'hâm moh Kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, kah ndrel, nar Kôranh Yêsu Krist he khât dâk rêh. Lah ueh ma Kôranh Brah kơt ri ăn mông, kơt tơlah mâu ru. Ri dơi geh măt ndrel, rgum ndrel, tâm gop ndrel, tâm pe nar nây. Ôi aơ jêng ôi nar pơh, tâm ăp ngih Brah, tâm ăp n'gor bri, kah gĭt ndrel, Kôranh Yêsu Krist he, nau nêh nji Kôranh Brah he ôi aơ. Lah êng ma ngih Brah Ndu he. Jêh ri ôi aơ khân ay may jêh ri gâp ăn mông aơ, gay ma he uănh tay, tức là chúng ta ôn lại những gì Chúa Giêsu đã làm cho chúng ta. Đặc biệt Đức Chúa Trời làm cho thế giới ngày hôm nay. Ngày hôm nay chúng ta có mặt không phải là chúng ta thường lệ đến với hội thánh, nhưng chúng ta hãy ôn lại những gì Chúa Giêsu đã làm gì cho tôi. Chúng ta có hy vọng, he geh nau kâp gân ngăn. Ma bơh mbu nơm lah ma he geh nau kâp gân? Nau Kôranh Brah ton ăn ma lĕ rngôch phung he, phung bân. Ôi aơ, trong sŭp nau Brah ma Yôhan, nkô̆ 11, trong 25, aơ jêng dôl rnăk Samari, Mathe nô păng khât, lĕ rngôch phung ƀon lan Yuđa mông nây, aƀă rngot, aƀă nhŭm, aƀă đŏng uănh, moh nau Kôranh Brah Yêsu Krist mra ƀư, yor lah Lazarơ jêng mĭt jiăng păng ngăn. Vì Lazarơ là một người bạn thân thiết của Chúa Giêsu, họ sẽ làm gì? Có người, tại sao mà là Chúa không ở gần đây? Có người chỉ trích Chúa, là có người hy vọng Chúa sẽ đến, sẽ làm cho Lazarơ sẽ sống lại. Tâm môch nây he saơ? Geh ăp ƀaƀă jêng phung he lah păng hồi hộp. Có một số người hồi hộp điều gì xảy ra. Phi-e-rơ đã chết trong mộ. Lazarơ păng khât tâm môch bar nar. Bar nar. Puăn nar. Puăn nar jêh lah ndơ he ăn bơh ti puăn nar khât nê ma ƀư păng. Nê lah ƀâo păng hă. Tŭ ta yơm nê he bar nar tâm jay nê lah ƀâo jêh. Lah sa lah tăp tâm môch lah puăn nar. Kôranh Brah Yêsu Krist lah ntŭk păng, khân ay lah tăp păng. Đah, kôih lah, tơlah lĕ i bu i chăp jâng chăp ti nê, Kôranh Brah ăn păng dâk rêh. Aơ jêng trong ăn păng lĕ rngôch phung he ôi aơ. Yêsu nơm lah, mâu jêng rnăk Samari Mathe lah. Mâu di lĕ Lazarơ lah. Yêsu nơm lah gâp jêng nau rêh đŏng, jêh ri nau rêh. Đây là lời Chúa hứa, không phải gia đình Lazarơ, mà là chính môi miệng Chúa Giêsu hứa cho những ai tin Ngài sẽ sống lại. Aơ lah ueh ma Kôranh Brah. He mra mâu jêng nau chroh dơm dam mâu. Ri bôk nau he nti ôi aơ. Brah Yêsu hŏ dâk rêh jêh. Chúa Giêsu đã sống lại rồi. Đó là cái niềm hy vọng lớn nhất của mỗi người Cơ Đốc nhân. Aơ jêng nau geh nau kâp gân ngăn ma lĕ rngôch phung chroh he. Nơm he chroh, mâu nơm phung khât ôh. Đấng mà chúng ta tin không còn trong ngôi mộ nữa. Dù anh em chuẩn bị đi tới xứ Do Thái, kơt lah he hăn tât ta nây, âk bunuyh hăn tât ta ntŭk bri Israel ntŭk nê, uănh môch Kôranh Brah. Tât ta nây knŏng saơ môch hŏng dơm, mâu hôm Kôranh Brah he mâu hôm ta nây mâu. Chúa Giêsu chúng ta không còn trong ngôi mộ nữa. Thậm chí một sợi tóc cũng không. Ri Kôranh Brah he mâu hôm tâm môch ôh, ăt lah mâu geh du rse sŏk đŏng tâm trôm nây. Gâp hăn tât ta nây, năm 2017. Gâp hăn bu tri, tơ̆ mŭt, bar hay bar hay tơ̆ bu ăn mŭt ta trôm. Jêh ri bu kơl ri, bu UN, hăn ma bu tri, tơ̆ mŭt. Mŭt ta nây, pah, kơt aơ dơm ntŭk, i ntŭk bu njua, kơt aơ nây, jêng lah, lĕt kơt aơ. Pah, ăp nơm he hăn pah ta nây, bư ta nây, rpot ta nây. Tôi có thể nói rằng để mà rờ chạm có một cái sợi tóc nào ở trong đó không? Không còn gì hết. Ơ oh nô, nar aơ Brah Yêsu he dâk rêh jêh. Ri nau chroh khân ay may jêh ri gâp nar aơ, geh nau kâp gân ngăn, mâu jêng chroh dơm dam mâu. Lah ueh ma Kôranh Brah, he nti ndrel, kah ndrel. Ôi aơ, Brah Yêsu dâk rêh jêh. Nau mpơl Brah Yêsu dâk rêh đŏng. Mâm he say? Giờ thì là lời chứng Chúa sống lại. Thứ nhất là lời chứng ở đây. Tôi hãy say. Nau mpơl Kôranh Brah Yêsu Krist dâk rêh đŏng. Nau mpơl lor lơn khân ta nây, phung i hăn chop môch. Đầu tiên, cái lời chứng đầu tiên đó thì những người nữ sáng sớm.